Тер юунд, Дармштадт балһснд тедн ирх кев хәләҗәхләг юн, ландграфиня Каролина март сарин 19-д өңгрнә. Тиигхләг Федор Калмык ода урднь болхла хальмг теегәсн салад, экәсн салҗасн. Хойрдад Әрәсәгәс тер 73-гч җилин октябрь сарин 15-д салсн болхла, эндрәд бас зунын июнь сард кен тер Гессен-Дармштадтский принцесса Амалия баденский принц Карл Фридрих гидгт мордна. Мордхларн бийләһән Федориг авад һарна. Тер Амалин зург бәәнә, тадн хәләтн тер. Ода түүнә һарт тегәд кен Федор өснә, тер бийнь өскх биш, тиим медрлтә, хәләдг улс тегәд түүг бәрнә. Бәрхләг, тер саамд тер 75-гч җил тер Карлсруэ тал, тер Карл Фридрих тал, түүнә эцк Фридрих гиһәд, бас мел тедн нег зүсн нертә улс. Түүнд ик-ик нертә улс ирдг бәәсмн. Лаватер гиһәд, Глюк гиһәд композитор, Гёте, тиим ик-ик. Тер Лаватериг дахад кен, Липс гиһәд зурач ирсн. Тер Лаватер келн-әмтнә зүс-зүркиг зурулад, онц дегтр кеҗ һарһхар седәд, тиим көдлмш кеҗәсн болад, Федориг зурулна. Федорин зурулсн тер бичкн цагин, 9-тә, 10-та цагин зургинь тадн үзҗәнәт тер. Толһань халцха, ардан күклтә, тиим бәәдлтәһәр тер Липс зурҗ. Тер алднд Шлоссерберг гиһәд ах-дү хойр билгтә, юн, тохмта, сән күүнә үрдүд, Гёте һурвн тиигхд ик альвн бәәсн бәәдлтә. Әмтнә нүүрт хувцан тәәләд, чирм нүцкн уснд орҗ өөмлдәд, эс гиҗ әмтн хот уудг һазрт тер шууга һарһад, тиигәд йовсн альвн цаг болҗана. Тегәд чигн бәәдлнь Федорла түрүн харһхларн, тедн тер һурвн Федорар наад бәрсн бәәдлтә. Юңгад гихд хөөннь Гёте хойр дәкҗ харһна Федорла, тер харһлтс йир дошката кевтәһәр болна, би түүнә тускар хөөннь келҗ өгхв. Тегәд тенд бәәһәд, ода әмтнд бахмҗнь болад, тегәд бәәсн өсәд ирхләг, тер Карл Фридрих санна: иигәд яахм, әлдәрән кехм эн көвүг, ямаран эрдм дасхм гиһәд, тегәд энд тер цааснд бичәтә бәәнә. Юн, эмч кехәр седҗ нег халхар, талдан халхарн управитель, управляющий гиҗәнә, тедн бәәдлнь эдл-ахуһар тиим күү кехәр седсн бәәдлтә. Тиигҗәтл тер Германьд юн секгднә, школ секгднә, филантропия гиһәд, Базедов гидг күн Дессау балһснд тер Руссогин заасн зааврар бичкдүдт сурһмҗ өгхәр седәд. Тиим школ Швейцарьт Маршлинс гидг балһснд секгднә. Федориг тиигән илгәнә. Илгәхләг Федор тенд ода дасхлаг, тер һазрт, тер школд зүсн-зүүл эрдм дасхдг бәәҗ. Биилдг, дуулдг, чашкар гиһәд, яһдг, ода фехтование гидг, зург зурдг, наадк медрләс талдан кесг зүсн кел дасхдг, тиим бәәсн бәәҗ. Тегәд тер школд Федор орад дасад, түүнд Верни Герод гидг зурач багш бәәсмн. Тер багш арднь орад заахлаг, Федор әвртә гидгәр билгтә медгднә. Болв дарунь школ мөңгн тату-тарту болад, мана цагла әдл школ хаагдхлаг, Федор хәрү Карлсруэ балһснд ирнә. Вот Карлсруэ балһсиг тадн үзҗәнәт, тер зургинь. Тер түүнд хәрҗ ирнә. Хәрҗ ирәд, юунд, Карлсруэд институт бәәсмн. Тер школд һарар зурлһна школ гиҗ бәәсн. Түүнд Федориг өгәд, цааранднь зурач эрдм дасхна. Бреннер. Тер дасчахлаг эднд бас хәләһәд, сән дассн улсинь бас медаль өгдг бәәҗ, тер цагт бас. Федор тер медаль авсн улс дотр, тер сурһульд сән дассн улс дотр негнь, мел түрүн орм эзлҗәнә. А Вайнбреннер, түүнә өөрхн үрнь, болхла 19-гч орм эзлҗәнә. Тегәд түүнә хөөн Федор дасад, тер школан төгсәһәд, бас чигн цааран дасхар седәд, Страсбург гидг балһсн бәәсн, тенд одч Федор яһна, бас ю дасна, сурһуль дасна. Сурһуль дасад, тендән бас ик медрл авна. Түүнднь Иосиф Меллинг гидг ик нертә, тер цагтан зурач бәәсн, тер дасхад, түүнә һарт тер һурвн җилдән дасна. Федориг тенд бәәтл, би саахнда келчкүв, эклцд мана күүндврин, Гёте хөөннь хойр дәкҗ харһсн гиһәд. Тер 1779-гч җилин декабрь сарин 18-ас авн 21 күртл Веймарск Карл Август гидг бас сән тохмта күн тер Карлсруэ тал золһҗ ирхләрн Гётег дахулҗ ирнә. Тер цагт Гёте уже нернь туурчксн шүлгч. Бас эднә, эн хойрин хоорнд Федор тегәд ода бийән наад бәрснд, мана күн ик заңта күн бәәсн. Заңта. Мана хальмг күүнлә әдл, эрс тиим. Тегәд эднә хоорнд бас цүүглдән һарсн. Тер цагин мөдин алднд 1782-гч җилин сентябрин 16-д Павел Петрович, Екатеринан көвүн, бас тиигән Карлсруэ тал гиичлҗ ирнә. Гиичлҗ ирхлә Федор тер бичкндән өргәд бәәсн, Павлыг өөрхн меддг бәәсн. Тиигхд Павлын хаҗуд үүлддг бичкн цагин үүрмүднь, князьмуд Куракин гиһәд, Вадковский гиһәд, тедн бас Павлыг дахад ирнә тиигән Карлсруэд. Тенд Федор теднлә харһад, тер эврәннь һазр-усна тускар медсн гиҗ би бодҗанав. Юңгад гихлә тер Әрәсән тускар сурл уга бәәшго. Ода мана телехәләһәчнр, эн мана күүндврин эклцд Федор Калмыкин зургиг үзв. Түүнд Федорин толһа деер бәәх махлаг шинҗләд хәләһит, хальмг күүнә махла. Тер дегтрмүдт бичәтә бәәнә: Федор мел эврәннь келн-әмтнә хувц өмсдг билә гиһәд. Тиигхлә тер ардк нутган, һазр-усан мартдго бәәсн болҗана. Тегәд Федор тер Страсбург балһснас хәрҗ ирчкәд, хәрҗ ирхлә 1783-гч җилд тенд тер Карл Фридрих, маркграф Баденский, крепостной зөвиг уурулна. Одак әмт зардгиг уурулна. Тегәд тер 1783-гч җилин июль сарин 23-ас авн экләд мана Федор Иванович Калмык сул күн болсн билә. Мана Федор Иванович Калмык 1791-гч җилд хаврар Италь орад, Римд одч медрлән гүүдүлхәр седәд һарад йовна. Эс анҗал мана күүндвриг, түрүн күүндвриг иигәд төгсәхмн. А цааранднь бидн бас ирәд